Unu na ba aku ini? Nalibut ku na ini naglawag. Ana, kayawan na ba ini? Yari na aku kayawan. Ana, kita-kitaun ku na, kalu-kalu yaun ini amin tunang ku amin nagbin kaku' yadtu. Sumud-sud aku kunu' madtu, kitaun ku. Babai, manga babai na nagtutubigan na kita paglaran. Bunnal-bunnal manga babai di', kita di' Europa. Bisan ini magtawag, di' na magtawag, ayaw pa mamag-text, di' na. Wa, dyan nilos ka, way na bisan nilos ka ini. Magpinik ka ba, pag ito sa ini. Anak nila din, hindi alam man. Sa, basta kita unuhan siya. Magpinik ka ba? Unu na ba aku ini? Wala', nalawa' na aku, biyugit na aku ra ha manga susug. Yari na aku ha manga Sambuwangan ini. Nakalayu' na aku. Bang isab ini rangaw ka, kaingatan ku, makahatud kaku' muwi'. Muwi' na aku balik pa Sug. Muwi' na aku pa hula'. Unu na ba ini pangdan? Eh, matunuk aku sin manga pangdan ini. Unu na, humabug sin pangdan di ha Sambuwangan ini. Wala', nakalayu' na aku. Kaya di' na ba aku ini? Yari na aku ini. Di' ku na kaingatan mangunu na niya. Simugdan kaku' ini. Ah! Ay! Ala! Ana, nasulat-sulat ku! Ila. Ha paglaran, dayag sin tunang ku. Put madumi in bininda ku nu ba. Kiyawa' hadja mu di' malilos ku. Nakadangat in sakit. Tumagkaw ina, wayruun natawag ku, tumagkaw asawa, yan turat-turat. Umali-ali pa aku, kunu', sakit, sakit, sakit. Oh. Mama aku ini. Di' ku na ini kaidanan, di' na aku makabatuk muwi' pa hula'. Mabaya' na aku muwi' pa Sug. Amu hadja in biyahe ini, yari na aku ha lawm kakatianan. Iya, manga susug ini, way tuud aku piyagbimbang. Maray na in minuwi' na madtu pa Sug. Maray nakauwi' na isab da in manga panaiban niya kaibanan. Di' niya na mamatudjuhun na in hambuuk-pahambuuk. Sakali na aku ini piyasaran na. Humali-hali na aku duun ha. Hamuli sin pangdan-pangdan ini. He. Mali-hali pa aku. Unu na ba ini hinadayang ini? Eh, kalau kabakad ang hinadayang. Bawa ka sa stick ini. Naman ini. Dayang! Ay. Dapat lawm kakatian na ba ini? Ay, sabi ni Mayer, ina dayang, sabi na hin sakit si sakit ini. Kalau sabi rin, hello, ma Sambuwangan ini. Ano, malingkat ba ini, mga kon? Kanan, bang hawnu na kauman, maray yari ha kayawan, masuuk pa Sambuwangan. Ina dayang! Ay! Hi utu Abutung. Ay, kumana ka ri. Naglawag aku tunang ku. May ta kumana ka ri. Sila na aku rin magbagkassa. Ay, may ta kumana ka. Nagkukupin ka na ko yan. Na, ha? Na, sila aku magbagkassa. Ay, he, batas sa sila na. Kari kaw, guru, kari kaw. Umati aku rin, umati aku. Unu problema mu? Kari kaw, kari kaw. Pangamu naman, hi Pa Abutung ini. Na, naglawag aku ni rin ha tunang ku, bat diyu pang da aku. Kaya ra kan ku malilos ku. Tawag na to. Tawag, tawag, libat na ko. Tawag, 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 pagmata, balang, umumag, sa, pwa. Pwa, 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 barakat, pisun. Bang makausap ko uli. Para, para, para. Likod to, likod to. Likod to, Reng. Ano? Uli, problema, mami, ari. Naglawag aku ha tunang ku. Naglawag aku ha tunang ku. Nasa kalibingan aku. Ay, pare, pare, pangalan mo. Ay, na. Ina ko ini, nasususunod sa bako. May tako na susa. Timulag kami kay masusug, nag-agad kami. Oh, sakali nanu na masusug? Biyugit aku. Na magagad. Di' ku na ini kaidanan. Pakara aku kay mabati na sana aku makapanaw. Isa aku ini, di' ku na kaidanan. Malawa' na sa kita. Na, umarap na kita pakain. Hawnu kita ini, hawnu na. Hawnu aku ini, hawnu na. Yari kaw Sambuwangan. Ah, Sambuwangan na. Sambuwangan. Alain, ano? Alain, yari aku ana kayawan pag-anu ini. Bat kalawayan ku rin duun? Biya' ang sulat. Kayawan? Ana sulat. Ah, matra kita. Kari kaw. Ala! Kari kaw na yan. Ano? Ano na yan, Butung? Kari